điêu ꞌnọng lả, ꞌcứ ꞌnhá ꞌlứm tu săng ꞌnớ ꞌnọng ơi, đảy dú điêu ꞌnhá ꞌlứm ꞌchưa công kéng ứn săng ꞌnớ ꞌnọng ꞌpéng a ꞌnọng. ꞌMúa hảư điêu ꞌnọng lả, ꞌcứ chắng ꞌmá ꞌchoi hảư ꞌếm ꞌmột ꞌtớ, ꞌmúa ꞌná điêu chắng ꞌmá ꞌchoi ꞌná ꞌnớ ꞌnọng. Đảy kin điêu ꞌlụk lả, ꞌcứ ꞌnhá ꞌlứm tu săng ꞌnớ, đảy dú điêu ꞌnhá ꞌlứm kéng ứn săng ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌnọng. ꞌChí ứn ꞌếm ꞌmột điêu ꞌtó ꞌlán khảu cốm. ꞌChí ứn ꞌếm ꞌmột điêu ꞌtó hả phôn hả ꞌlốm bươn cảu, ꞌcốn ới ꞌếm ꞌmột ơi. Ơi, ꞌtố pay lai, sau ꞌhăng ꞌnăm thả thuốc cơn bế, ꞌmắn sán khăn chim. Au mẹ sứp pay, sứp ꞌchọ khỏi ꞌhại than sai sai. Pay, au pay pay kin khăn. Ôi, cái này đủ đà, mẹ ơi nó. Lượn bón ăn. Một cân tặng ăn dù hà bà bá hà, chỉ qua đâu. Một đà một đua đủ bà bá ꞌchớ ꞌquám hảư ꞌháu điêu đo, ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi. Ơi, ơi, ón kiẻo. Ơi, ơi, ꞌnị lan ꞌmứa ꞌchốm tin sửa. Ơi, ꞌmí ꞌháu ꞌlế ꞌnọ. Só khổ hại hảư ꞌlụk ꞌlọ ꞌquá, ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi. ꞌMá thảy ꞌnị, 60 đô ꞌnị ꞌcọ. Ăn ꞌmá ꞌchí lan ꞌchái só khổ sảy hảư ꞌlụk ꞌquá ꞌmí ꞌnị ꞌlọ ꞌquá. ꞌLụk ꞌhặc sai ꞌcọ ꞌếm ơi. Ơi, lai, điêu ꞌlế sung sướng nải chaư, điêu ꞌlế ꞌnọ. Khắp ꞌmí ꞌchớ đảy sướng ꞌchớ ꞌlụk ꞌhặc ꞌmí ꞌmí ꞌnọ. Ăn ꞌmá 10 bươn điêu tảu cảu, bươn điêu chắng chít têng, 10 bươn ꞌlụk ꞌháu ꞌchí điêu kin cảu, ꞌlụk ꞌquá. 9 bươn ꞌsa ꞌlụk ꞌháu ꞌchí điêu kin ꞌnốm điêu ꞌlọ, sai ꞌcọ ꞌếm ơi. ꞌMuôn lắm lả, ꞌmuôn lai ꞌlế pên ꞌnọ. ꞌLụk ꞌhặc ꞌmí ꞌmá, ꞌchớ ꞌlụk ꞌmướng ók ꞌmá điêu ꞌnớ, chắng ꞌcoi tắt pé lẻng, hôm sau ꞌmí ꞌmá ꞌnọ. Ăn ꞌmá chắng ꞌcoi ủm, só ꞌnớ pheng ꞌpộ kin ꞌnốm, ꞌlế ꞌnớ sai chaư ꞌếm ơi. Ơi, ꞌchí lai, ꞌchí ꞌnhó ꞌlọ ꞌnọ ꞌlế ꞌnọ. Ơi, ꞌlụk ꞌcọ khảu chăn ꞌsướng cuông báu bản, ꞌnớ ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi ꞌnọ. Ăn ꞌmá ꞌlụk cang điêu hảư ꞌmắn chăn ꞌsướng cuông, hảư ꞌmới lang dọn, ꞌlế ꞌnớ sai chaư ꞌếm ơi. Ơi, ꞌchớ ꞌmắn mả, ꞌmắn chăn ꞌtưa cuông báu đảy thảy ꞌnọ ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ơi, ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi, ꞌchớ ꞌlụk ꞌmướng hảy. Khỏi ꞌlạ sia khen ꞌcọ au ꞌnớ ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi. Ăn ꞌmá chắng ꞌcoi ủm, ꞌlụk ꞌmướng sáo ꞌnốm. Ăn ꞌmá ꞌcoi ꞌchốm ꞌlụk sáo ꞌhê ủm, ꞌcọ pé ꞌlạ sia khen ꞌcọ au ꞌlế ꞌnớ ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi. Ơi, ꞌlụk hảy, ꞌnhá mả ꞌcứn ꞌlế ꞌnớ ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi, ꞌnọ tắm ꞌmưa ꞌchư ꞌnhá mả tai ꞌnớ ꞌnọ. ꞌLụk su tai chắng au ꞌhế ꞌmá ꞌcọ đảy ꞌmá đảy, ꞌlế ꞌlụk su hảy chắng ꞌcoi au khảu suôn nháư pít ꞌpéng ꞌlế ꞌnớ. ꞌLụk su hảy chắng ꞌcoi au khảu suôn teng pít bó ꞌlế ꞌnớ, ꞌlụk su hảy chắng au ꞌmá khen luông ꞌlống ꞌnhó ꞌlế ꞌnớ. Chắng ꞌcoi au ꞌmá có luông ꞌlống ỏn, ꞌlế ꞌcoi nháư piếng ꞌlung ꞌlế ꞌnớ ꞌlụk lả, ꞌếm ơi. Ơi, ꞌmuôn lai ꞌlụk lả, ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ơi, ꞌlụk ꞌhặc ꞌếm ơi, ꞌcoi sung piếng pả ꞌlế ꞌnớ, sung piếng ꞌná, piếng ꞌná lai ꞌhướn ꞌlế ꞌnớ ꞌlụk lả. ꞌẾm ơi, sai chaư ꞌếm ơi. Ơi, ꞌchí hảư ꞌmắn sung piếng pả. Au lả, ꞌlụk ꞌchưa ꞌmá su sai. ꞌHướn nháư ꞌcoi su ꞌchư nả, ꞌlế ꞌnớ sai chaư ꞌếm ꞌmá. Au ꞌmí ꞌmé nả, au ꞌmá ꞌmá nả. Tảu ꞌmá ꞌngớn ꞌmá. Piếng ꞌpo piếng ꞌme lai ꞌhướn ꞌnọ ꞌếm ơi. Năm hua ơn lai đơi ꞌmô đơi ꞌnọ. Khá ba ơn ꞌmô điêu, chắc au săng ꞌmá ꞌnọ, ꞌmá đơi ꞌnọ. ꞌNạ pên săng, kin pa, kin khảu tốc chăm ꞌmá ha, ꞌchớ đảy. ꞌMắn ꞌnạ, ók ꞌmá ꞌlạ, kin khảu ꞌmen ꞌnạ, ôm kin ꞌnốm ꞌmen ꞌnạ ha, khảu tốc sốp ꞌnạ ha, khảu tốc pa ꞌnạ cai. ꞌChí đảy ꞌnạ phung ꞌmá pa. Đa hảo đa hán đa mẳn đa dưn đa lai ꞌnớ. ꞌNẹ ꞌmưa săng ꞌmưa ꞌnớ. Con sẽ quan phá hảo hán đó. Nó sẽ bay ꞌnớ. Thì em mai sáu. Nhưng mà, nhưng mà tiếng hùa với. Chao ꞌtếng lai ꞌpi ꞌnọng. Quang sương lai ꞌnọ. Ăn ꞌnạ so đu so tảu hảư. ꞌBớng đu điang đu ꞌnáng, đu ꞌná ꞌmí mết ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ơi, báu ꞌchí. Báu ꞌmí căn ꞌnớ, lan ꞌnọi ai tỉnh Doan Bản Hún ꞌcọ ꞌmá so, ꞌTáy Bản Hôm Hún ꞌcọ ꞌmá au ꞌcọ ꞌmí. ꞌMẹ Biển ꞌcọ ꞌmí, bác Pháo ꞌcọ ꞌmí, đa ꞌmẹ Ái Dắn nẳng thành phố Sơn La ꞌcọ ꞌmí. Đa, bác sĩ Hên ꞌcọ ꞌmí, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌchí ꞌmá báu ꞌnọng, ꞌphắn ꞌcọ ꞌmá au ꞌmí mết. Chao ꞌtếng lai ꞌpi ꞌnọng ꞌnị đa, ꞌnợt quay. Đu ꞌnọng ꞌnhính ꞌnọng, chảu ꞌtáng tông da, ꞌpi ꞌnhính chảu ꞌmá so ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Chao ꞌpi ꞌnọng ơi. Xin chào.